Aye, waya luma tati Roque, aban wügüri íchuguti aisa baha luagu Garifuna Duaü, luáguti bahabai le, bahabai musu. Bebe yaru, ubu karugu, ubu karugu, ubu karugu. Aye. Wagida ubu karugu. Busentina wayanuhan luagu anichigu, luagu ibagari, luagu óuseruni, luma iseri ibagari le yabei Limun guentó. Imamagütiña ya Limun, iduna tuguba chülü Badayaugati. Ani aban katei en común hani gürigia. Demi lan sun wewenaha le banaaguni, ladüga ani gíbeti wóuri hau gürigia luagu le asuseredubei wagía ya guentó. Bumedi muri. Ida bei biri le aubei líchugahoun? Au Roque, Roque Reyes Marín. Pero no, pero le biri, biri. ¿Ah? Le biri, le aubei tabudo tia, no se podía. Liberato Reyes Marín. Bueno, basubu se haga le tati Roque. Roque, yes. Entonces, bínebei tia. Hágalo. Bínebei tia nabusen dimurei le, ita bra. Le édiwagu, le édiwagu. Aye. Bínebei tia nabusen dimurei le, yanu le wámagua, bra, lugundun lidan le hilali gürigia. Ligía waganbuni to gurayo wagía. Gürigia le anihein buga, anihein buga, anihein buga, no. Iduaü lagege lidan le ñabagili, aganba lámugei, gúndaagua lámuga lálumate. Porque lagía beba lounwen keli yágiñe, úaali ñaha. Nuguyati, único gürigia nasubudiña lau fidu, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, si. Ligía giñe nóufuduna lun Roquito. Ligía nóufuduni lun Roquito, bueno, aba lebelun buiti tidoun internet, aba le, bueno. Aba gayara lan wügüri le, o le, wagíaali óuyouhei Limun ya lau música. Aye, adaünhani, bueno, aba neinse aganbun, aba neinse ahana, bueno, aba neremuhan lun wanaragua, pues siñá nabinahan, eremuhagua na, porque úaali me amu eremuha. Aye, entonces, ligía buiti le nabusenrubei hamuga lun naganbuni, Roque, ítara liña, ítara liña, así. Aye, ka san dan bagumeserun buga achawa luagu timanichigu, luagu eremuhani, ladüga geremuhadibiña wanaragua, geremuhadibiña paranda, hüngühüngü. Gafa de nuge hüngühüngü. Gafa, eremuhani. Gabinahatibu wanaragua. Yes, abinaha numuti. Gabinahatibu wanaragua. Ka dan lagumeserun katei le ahücha lidan lun bagumeserun lidan? Nagumeserun ahuwa wanaragua ya desde el año 1976. Ligía náfuridun sexto, ahuwa nutiña wanaragua. Ñéingiñe aban neinse, aban di lawana houn, dan liabei lawana hagía, bueno, aba nudin beluria ya, aba naganbuni le meha bibi, bueno, aba agüdünana hagía, agüdünana, bueno, ya de los 80 para allá, ya voy desarrollándome. Ladüga ya wabe venga lidan íbiga ligía le wabusenrun lun wiñuhani, lubaragiñe wiñuhani lidan wínwangili. Yes, ladüga ligía hínsiñebei nun. No, lita luba, lita luba. Ladüga amu lanti aban katei hasaminarani gürigia, ani ligía dan, ani ligía wéi lan wíchugun gúnfuli lun le hilali, mama lun le wínwangilibei. Lun le wínwangilibei lubei líchugun gúnfuli. Wéyu lan hadan hilaaña. Wawinwandun hadan wínwangiñabei. Ladüga dan le lárigi lounwen mutu, bueno, ladüga seinsu lagununiwa, ladüga seinsu tadügüniwa, ladüga seinsu tadügüniwa, sun tuya katei tuga tadügüniwa. Pero aban sandigili, madei lubéi, ni heitagu luagu. No, ni kata. Entonces, ka funa, ka funa, ña katei, úati gunfulani nani le wadan wagía Garinagu. Wéitima lan wíchugun weteni lun hilali, luéi le wínwangilibei. Hilali. Ayete. Héitagua gidina bagumeserunbei buga furendei bafoun gidá luma Sony. Luma Sony, ba, odia paranda, luma Cruz Valentín. Ya. Bayanuha nun luagu, ni haga, ni haga, betiku ya. Un hombre de casi 200 irumu lau. Aye. Sí. Hagamos tan lejos un poco. Aye. Aye. Sí. Aye, entonces, bayánati luagu buga bagumeserunbei buga afara gidá, porque héitagua gidina ni aban biduhe le Justito. Aye, Sony buga, Sony. Bueno, aye, aban wafa lun Justito, ñéingiñe. Aban hígirunu buga, hana buga casi, moweingilibei nafurendeirun. Sagü te hasügü gáfaritiñu funa yágiñe nafurendeirun gidá houn, aban laba, bueno, dei lun nudin desarrollando. Bueno, aban na parandaha, anuga na parandaha, pero dagiñe neini le bi. Ani wálugua waparandaha, wéibuga waparandaha, pachóuagübadina, úatu gáwana. Giñe légubei wügüri le dan hátaguagüdüni méigana, éibugaña hádügü lénügü lungua átei binu, feidina giñe liseinsu, poco le importa, maseinsutigu, guagüdawagütigu. Aye. Entonces, ligía bui, bra, au hínsiñeti amou nun, oi, luwidun lidan le ñabagidiwa aganba wamámugei. Yes. Ágati, wayanuha luagu ibagari le watoubei hadan ibureintiñu. Lidan iseri ibagari le béihubei guentó, ka hamuga idiheri líchugubei? Mítaraali kei yǘbuga. Yǘbuga, hasta giñeba beluriarugun ñüdünbei wügüri afara beluriarugun, mafayeirunbei. Pero ürüwa hadaimitagun sagü bímina, hau degehoun limón si. Pero waleti, ati to 100 bímina, seu houn. Ente mosu ti lagubuahan mutu, lubege léiguba lan luba loga binafi. Wahun buga wanaragua ya, ndembei ba 6, 7, fuihadiwa, pero ora le no. Wasansiragua ítara, wadeiba muna, pero wagía giñe tabuiña ñahaba fedu. Ladügüba ni tengu tabuiñeme muna, meite nafuridun wínouga, dahüte biama machülü YouTube. Kaba ti uagu oudin áhuya wanaagu. Mosu ladüga lan biama oudin lan wanaagu. Ligía wadei fiu muna. Ayé, dere ibagari wara to bawa. Gíbeli, gíbeli luiba lau se wa ibagari. Ana ligía lan dimurei bei. Lau se unu ibagari. Ladüga ibagari nunca te lakambiarun. Ligía takambiarubaña katei le au tabusen. Ítarali. Ladüga naena hewena ban weiya, ligía leriñagunu namule. Lumuti gagumadihatiwa tia. Luma ba labu wasigirun lagumadihani bei le. Louda habei wauti waguchigu. Wairiti mamuti aseidigua hadan Garinagu, toke le áubei. Ladüga mama tia irahü adügübei úguchili. Úguchili ti adügübei irahü. Dan ti bígini irahü lungua, kaba giñe respegi ban luéi, luagu. Pero Magumadirúti irahü le. Pero úagiliba derecho, man, lidan katei ligía. Entonces, porque aba nálügüdün nun núguchu to hilbei, ka luagu mabürüdi tubei. Maliha ti, tenga nun máhati ba papá lun woudin escuela. Ka ti uagu? Lun neba mabürüdi lan. Anhein neba gabürüdi, leme neba labürüha wadei wei bideba inegelu. Seti netiba woudin escuela tia núguchu nun. Qué mentalidad, ¿verdad? Sí. Y ya buga, kabia mosi porte le nisaani le. Lun hama lúdin lubadun tatun adulu. Hai, híchiga tia auxiliares y piha luagu ñéingiñe leféidira yebe ti cultura. Lefei luma hagíagili wéiyaaña ha agumadi, hilagua ha wéinamu ha bei kaba ti afa. Leféidi ti amu cultura ítara. Entonces, le werengubei nun que la evolución wani guentó. Porque te aguanta Facebook, weiti habinaha, pero más hádabuhan luagu garawoun. Imitatibu. Porque mítara le labinahóuniwa punta ni panda. Ni abaimahani. Ni abaimahani. O le dabugaña gürigia lun abaima, dabugaña luagu imitati. Es un quiebre. Es un quiebre que tiene que hacer la mujer. Hasta molun, los heavy escolares practicar aquí, yo le enseño el quiebre. Sí, porque cuando estuvimos en el colectivo Arte Ceibeño, nuguya, Guillermo Anderson, Aurelio, Chamona, ahí aprendimos de la quiebre tani hión luagu garawoun. Solo con el cuerpo se hace. Pero ya que mama tadügüña tiempo. Así es. Entonces, esto verengubei nun luagu buga, ida laha buga, yibu buga, se ba lachülagun irahü. Ladüga tiempo hogo bahen buga tia lárigiñe lanügün irahü, aba dísi-widü irumu, lun yagüroun. Ladüga gayara lába bachülü lidoun beluria. Pero una bugiñe, se tubo bachülü ñein. Pero ya la banda ba lan wein, wein aban irumu, ya la dafu. Gayara búdin abina. Gayara búdin ama lan hau afeduhatiña. O lau beluria. Entonces, yáhatima funa un poco meféidirun lan. Porque yáhatima funa un poco leféidirun la bebenge. You know, ladüga ani katei a veces, úati gunfarande wala deri sa susedu. Ítarali. Entonces, natu wawatu bei guentó busientu mu wagagun, pero le ba werengün, derechos humanos, según mo líchugunu, yubugüti lan joder habagari gürigia lubaragiñe híchugu ibagari houn mutu. Ítarali. Ladüga lumoun le lunbei hamuga hadügün derechos humanos. Lun hageindaguni wamúa, líchugunu wamúa óudimadigumei. Óudimadiguni wamúa, es ladüga ligía wani bei derecho. Óudimadiguni wani wamúa. Pero aba hayabin ha kei hamuga uwei, heguni abadügü, ni abadügü, lárigiñe madügüti ni kata, simplemente hagía asagubei seinsu houngua lun hayuwandi. Hayusurunti gürigia, ligía lánibei sistema lani derechos humanos. Ayé. Entonces, porque ladüga tege awanha lan híbiri Garínagu mínsiñe yumuti wadagimanu houn. Agía gíbeme, porque lidan le, niha lan wadagimanu mudinbei Garífuna. O lúdinba aban bián wéiyaasu, o le buga wügüri le bawisounbei, gabisirahali, busenbei tebegi leiga ri luba bun o lufuluhan, pero lun libisirun. Isagü weyu mosu bafayuni gürigia le, siñati, ligíati ya buinha lubéi muladunu ya. Buinti muladunu ya, pues hagía busenbei hawadigimaridun idudunu. Ayé, bueno, hadühaunti wafaluma, bueno, gádeiha sun katei, porque úaña wáhüñü Garínagu hawadigimaridunti kei buga wagübürigu. Aba gali buaina ariha yunia, ábunagua fabudi, ábunagua tuntu, katun. Luma iñididama dis joven Garífuna, kei buai le, ni muéiginiña ligía le achagagu, lun hamuga giñeti wabahouni lebegi bui katei. Mama lan mosu wageihani bau wadigi. Ítarali. Kei gubei hamuga au masuninti. Bibihoua le, beiba adübügati, bagasta li bigasolina, beiba geha úduraña, dan bachülürün aban balugurei darandi-seingü fiadürü liburu. Pero no aluseni wügüri le teibuga, dan tachülürün añuga tun, siñati amoun líchuguni darandi-seingü fiadürü. Gasta ti buga hayagüoun, alugura wamei úduraña ünabu, si es posible 25 o 30 la libra. Pero ligíati giñe híchuguni, keina giñe haluguni hagütü. Sódini ti aban howadu. Pero ladügati ua lan lugudunuma. Úati lun. Lumuti se llama patronato le lunti lagün labu le kon. Ítagaluba katei, ítagaluba katei. Yes. Ladüga le baba bege. Ladüga buguya bagastu ñein bigasolina. Luéidama laha líchagun somu katei bege. Yes, yes. Sun le mosu lidan bani costo. Le lunbei giñe lan bagañun lídangiñe. Ítarali. Entonces, ati bíchuguni darandi-seingü, vaya hañein bani laga agu musu bun. Pero mamati mosu hamó lun hayabin, lun hadügüni katei le ítara. Ítarali. Ay, binarü. Binarü nili. Ka san lura katei bei Burusulama? Burusulama tia, maha mora katei ti Burusulama. Lühüna tia álügüdaha luagu lura katei Burusulama o biha manadi. Porque ligía ta líri ba yagüta, yagüta bi Triunfo, tu flosu le. Ka san, ka san huna. Porque wadagua subusi wa mutu. Más o menos. Pero bálügüdimute Nelson le tisani mandama. Oh, ¿sí? Sí, subuseti algo lun lidan. Oh, ok, ok. Porque dan wafuridu ligía wabei wagili intérprete. Ah, ok. Ay, bueno, gago ma tuluagu música. Átiñasa weremu badügün, Nibu? Átiña weremu bafuridagüdün? Átiña weremu nafuridagüdün, ba bule na ati le. Nadi. Mafu na kei sigi weremu nadügün. Le nadügün. Ligíati neremu, heremu amu. Porque méngubadina luagu heremu mutu neremu lan. Tal vez níchuba murusun lidoun, pero mámati nani. Ligíati gíbebei ya, wawagu wagía eremuhati wawa le madügün wamani weremu. Aparte luéi Félix Gamboa, Beto giñe, Nibu giñe, anigi aliiha giñe. Pero wügüriti ligía ta leremu ladagubei, láriha lídangiñe libi weremu ladügei. Pero gíbetiwa eremuhatiñu, mama weremu wadügün. Entonces, ágiñeti sei tecnología to bayusurubun lun badügün ganwoun, haliyaga tebi, kata to ba lun badügüni ganwoun ítara. Furendeiru numuti alebra, lasairagua ganwoun, abaha naramu lan Ísüraeli, aba neiyaguni. Aba neiyaguni keli lidan, aba nanügüni keli núbiñe, lun léinsiñagua ganwoun nun. Ítara le nogoubahan. Lachülürüba lan dan lawouhan, lawouagüdün chumagü, aban lichei, abame lafayeirun Garínagu luagu houdin awadigimarida luma, añahein me chumagünu luma. Ñéingiñemeti aban líbuagüdüniñu, aban láñagüdüniñu, furendei hameti somu chumagü lun tafurendeiruni wadagimanu le, luba hóuga weyu, mabuwadiwa lan lun chumagü walame adügei. Ítara le. Ítara lun. Ítara lun. Dagaali nabulugun ya, si va a ser. Ya, porque se úhali ereba. Ya, lun tegede ba katei luagu ereba. Gíbeti wadagimanu le lichügü. Gíbeti wadagimanu lichugu katei le, man. Entonces, úagiti wani hamuga tecnología wama lun hamuga ya lan óuseragüda wamani lun ani lan ganancia. Porque fena gádürü, seingü ereba yágüta 25 dólar. Lun bóunahani ya luagu, fayeti. Pero lun baluguhani ya, mafayeiruti. Ladüga aban hamuga contrata aban 15 gürigia houdin awadigimarida buma, semana luagu semana, ya bafayeiruniñu. Lun hóunaha fáudu, fáudu, aban buri, you know, aban buri hamuga 10,000 o 20,000 ereba luagu wiki, lun lalugun nuego, lagago seinsu le, bíchiga, este mosuti lun ñeinbei lan aban hamuga hectárea buma, lun babunaguaali lan, lunti, bodi meda lan, you know, pure lápisi luagu átiri lan bagastu, porque ufu te sagadi. Ligía gu. Puede ser, puede ser. Ligía gu. Súfuritiñu ba wagübürigu lidan buga katei le ítara, porque ariha naali nungua, lagiñe tia, porque wagübürigu buga, habeicha le árabu haguda, lagiñe tia haguda, waguchu hañati, adia, hábachaali, hábunaali, hawouaali, hítagati na, gíbeti wadagimanu luagu le. Gíbeti. Sí, gíbeti wadagimanu luagu, sí. Gíbeti, gíbeti, gíbeti. Ah, eso. Wayagua, baba dimurei le huliliti kei ba beréngei, de que lachülürüba lan dan, lunme Garifuna lanme oudi awadigimarida ereba lun chumagü, chumagü halime lun alugua, lóunahani lidan amu fulasu, yes, lun ladügün seinsu lau. Yes. Pues, aban dimurei huliliti ke le, porque aban dimurei le berengu babina. Ninaübau, es que dagaali nabulugun bravo, dagaali nabulugun, es que anihein béigüdaali chumagü wísigu lichei ora le. Ok. Ábameti lesetiñu fiu, ǘrüwa, gádürü, seingü hiñariñu, lun heteniña houn garínagu ha ida liña lan háñügüni ereba, ida liña lan habeichuni, ida liña lan, ñéingiñe con el tiempo, gawara hamaali adüga hamei hani orenia, gaba tasi amu ladu adü. Aye. O, ya, tau mákina. Tau mákina. Tau mákina su. Pero lau te ke mákina ba ámubei te mote la bei. Mote lichugu, sí. Mote lichugu. Baisa wa luagu la te lichugu baisa wa luba ladüni, luba lagarabaduni tasi mo mákina. No, porque rabu te gina te legi Garifuna. Rabu te legi Garifuna. Diga, gíbeti te katei lagana gu. Gíbeti. Aha, man. Diga nua. Lida, lida. Lida lilugau. Ya da lilugau. Sí. Kei bei Garifuna, subusi ba legi Garifuna ifi mosu lanügü lai. Legi ifi bugu le manügübei lai labuchagüda. Ah, así otu legi Garifuna ban. Ah, yeah. Yeah. Ítara bawa. Leye, leye, leye. Bueno, wasu al dimurei le luma tati Roke. Ah, yeah. Entonces, ida bei tebo la naba hawagi lege baluma ba tibide gu ítara.